Mark 12:30. Jisas lemom Penaram kame. Mili rakari peliro dobliko re aware. Pichak 12 dokre. Wom maya maim abra kaponta aro womo. A wom ka pogro yak jakika. Narwainka, ineineinka, inakrik nanka. Jisas lemom Penaram kame. Mili rakari peliro dobliko re aware. Pichak 12 dokre. Wom maya maim abra kaponta aro womo. A wom ka pogro yak jakika. Narwainka, ineineinka, inakrik nanka. Mark 12:30.